Kecil, minta maaf saja. Sedangkan karabau kalau ditambat, pandai jatuh kan. Apalagi kalau bibir ni, tu lidah tidak bertulang. Okey, minta maaf, ha. Terima kasih. Kita berikan tepuk tangan gemuruh untuk ketua kampung kita. Terima kasih, Ketua Kampung, atas perkongsian yang begitu menarik dari mula. Dan mereka inilah sebenarnya, semua ikon di depan ini adalah library, library yang hidup. Kan? Jadi, kalau mereka ini kita tidak tonjolkan dan kita tidak minta pengalaman, dan satu hari nanti kalau dorang tiada, sudah tertutup itu library, kan? So, sekarang kita dokumenkan video untuk rujukan generasi akan datang. Dan kita akan pusing balik-balik, pusing balik-balik untuk rujukan anak-anak muda akan datang. So, sekali lagi, terima kasih Ketua Kampung. So, ini adalah Osiou Oh Kamanang. Cogan kata Osiou Oh Kamanang, di sini kita boleh lihat untuk motivasi kita. Cogan kata mereka yang mereka guna, siapa berani, dia menang. Nah, itulah dia punya kekuatan itu sendiri. Dan banyak rahsia sebenarnya kalau dia bilang tu peluru pun tidak masuk tu, ada, nanti kita pelan-pelan kurik lah, ada rahsia tu. Kan? Dia belum lagi mau bagi tahu sekarang. Okey. Untuk makluman kita semua, semua mereka yang di depan ni adalah penasihat sekolah kita. Dan kita sangat beruntung, ya, bukan calang-calang penasihat kita ni. Okey. Okey, seterusnya, mungkin tadi ketua kampung dia sudah sampai, dia kasih habis satu kali lah, kan? Dia punya giliran ni dia kasih habis satu kali. So, kita pergi ke tajuk yang kedua, perkongsian pengalaman kejayaan. Kita minta Datuk Kalakau untuk memberikan perkongsian pengalaman kejayaan semasa belajar di US, lepas tu menjadi menteri. Okey, kita minta dengan segala hormatnya Datuk Kalakau. Terima kasih, saudara pengacara. Sebelum saya mulakan, saya ucap terima kasih kepada ketua kampung. Dan untuk makluman kamu orang, generasi muda, bila saya masuk politik, inilah kawan saya. Tahun 74, PEKEMAS. Guru kami itu musim, M.A. Rahman dan Patrick Godamon. Selain daripada itu, Pinjaman Nasib, sepupu si Pinjaman Pandikar. Itulah kita punya guru musim. Itu musim saya baru 19 tahun. Keluar daripada sekolah, saya punya bapa tidak boleh. Saya punya bapa ini pembangkang. Jadi, kalau pembangkang itu tidak boleh dapat kerja mudah. Nah, jadi yang terima saya bekerja lah kumpulan dorang. Tukang angkat beg, tukang tulis-tulis. Pandai juga saya tulis musim baru habis form 5. Jadi, itu untuk terima kasihlah dia punya pengalaman tadi. Tapi satu saya mau tambah, dia tidak berani tu masuk tentera kalau tiada pongolit. Mesti ada jimat-jimat tertentu. Jadi di sinilah sekolah adat itu. Kamu orang kurik, kamu orang pujuk, sampai dia bagi. Jadi kalau dia tidak bagi pun rugi juga dia. Pasal tidak ada di antara kita ini yang hidup selama-lama. Jadi macam saya, apa saja saya punya falsafah lah. Nunu pointalang ku, saya mesti berkongsi dengan kamu apa yang bermanfaat. Tetapi yang tidak berapa bagus pun saya kasih juga supaya ada contoh, jangan kamu orang ikut. Okey, ini pasal sekolah. Dia sudah bagi tajuk tadi, sekolah, kemudian cita-cita sekolah, lepas itu kejayaan dalam karier. Ya, itu yang dia mau saya cerita. Dan saya ceritalah. Saya ini bukan terlampau pandai di sekolah. Macam dia bilang tadi, berhabis. Saya berhabis juga, tapi tidak berapa pandai. Untuk makluman, dia ada rekod. Nama itu? Dulu kalau kau tidak pas darjah 1, tidak boleh naik darjah, pergi darjah 2. Itu di St. John. Darjah 3 saya 2 tahun. Nakapas. Itulah dia bilang bukan senang. English bah. Di St. John dulu. Itu satu. Bapa saya bukan terlampau senang. Kau tidak, di St. John ini main bayar. 8 ringgit satu bulan. 8 ringgit tahun 63, besar tu tau. Jadi, anu pakai bayar, dia suruh kau pulang. Saya suka itu pulang, pasal tidak pigi sekolah. Itu satu. Tapi, saya suka juga pigi sekolah pasal banyak kawan. Boleh main bola, main guli. Sebelum pulang main lastik, itu begatak. Itu yang saya suka. Sampai darjah 6. Di sekolah, saya tidak pas. Dua kali darjah 6. Baru kamu orang tahu. Tapi ingat, saya tidak berhenti. Mau juga pigi sekolah, tidak berapa pandai. Bila sudah tingkatan 1, sudah pas yang kedua kali, tingkatan 1 ada smart sikit. Pasal kena suruh pakai tie. Saya suka itu. Tapi yang saya boleh buat celana dua saja. Baju dua. Sampai bulan 1 sampai bulan 12. Kalau basah terpaksa main terika, itu terika bukan letrik. Dulu pakai itu nunu deh. Arang. Kipas-kipas. Nah, itu pengalaman juga. Tapi sampai tingkatan 3, lulus. Pasal itu guru, supaya pasal itu besar kemahuan saya mau pas itu tingkatan 3. Kalau pas dia bilang boleh kena hantar pigi Semenanjung. Tapi tidak berapa skor juga, tidak juga dapat. Bila lulus tingkatan 3, ada pemilihan, pigi science stream, mau pigi art stream. Nah, ini cerita yang siok. Bila mau ini semua ni art stream, dia bilang tiada kelas. Kalau kau pigi science stream, tabal itu buku. Jadi saya pigi science stream lah. Ai, susah. Bila saya form 5, saya dalam science stream. Tapi saya punya subjek saya ambil itu art. Pasal malas orang belajar sains. Jadi, saya tidak mau lanjut yang itu. Cuma ini sejarah lah kan. Jadi, dapat apa, bah? GCE itu. Empat saja bah. Grade 1, grade 2, grade 3. Grade 4 itu dua subjek pas. Bila saya tingkatan 4, dapat itu 4, tidak pas form 5, sana saya terkandas berapa tahun. Sinilah saya jumpa dia. Lain-lain yang pas itu masuk pigi mekanik, masuk pigi Lembaga Letrik, masuk pigi yang lain-lain. Yang tidak pas pun boleh dapat. Tapi oleh kerana bapa saya pembangkang, tidaklah dapat. Macam juga sekarang kadang-kadang. Pasal kurang mainan, bah. Kurang mainan. Habis enggak kawan-kawan ni ke? Tiada kabel. Tiada kabel. Lapas itu, lagipun dulu senang kau mau kilala. Kalau kau pembangkang, kau kena keroyok itu. Tahu saja. Jadi, yang terima saya karaja, pembangkang. Jadi setiausaha kamu. Saya tukang tulis. Kau baru lepas tentera, kan? Musim 1974. Tapi, tiap-tiap tahun, mesti ada private candidate. Kalau saya tidak ingat, nah, saya tidak malu cakap ini kerana saya mau kamu orang tahu itu sejarah. Saya bukan pandai, tapi saya tahan dan betul-betul tidak berhenti. Duduk, fail. Duduk, fail. Duduk, fail. Tiga kali. Sampai saya punya arwah mama bilang, "Bagus kau tak usah lagi sit. Sama juga kau tidak belajar, sit saja." Pasal siok duduk exam. Pasal banyak kawan-kawan. Kau pigi sit exam, tuan, pindah rumah, mau smart. Musim pandai sudah mau kontek-kontek perempuan bah. Jadi smart. Nah, itulah. Tapi, at one time, satu ketika, ada lagi ini cikgu masih hidup, Cikgu Awang. Nah, kamu orang pandai itu kan? Ini dia kawin Dusun ini, dia bilang, "Tapi kalau," dia bilang, "kau ikut saya punya kelas, mesti kau pas." Saya bilang, "Ikutlah." Ada saksi, dia masih hidup. Itu suami si menantu si Tun Hamdan. Linyok Lambu. Kami dua sama-sama. Biar sekali saya terpuluk, bukan pas dengan niat. Pasal saya tidak juga belajar. Terpuluk lah. Pasal saya ada ikut itu kelas kan, tu cikgu bilang, "Ini mesti keluar." Kan kami belajar, aku di main agak di soalan. Itu cikgu bilang, "Ini keluar, ini keluar." Ada pengalaman dia kan? Ini keluar. Saya belajar lah. Ngam-ngam dapat tingkatan 3. Grade 3. Ayalah. Tapi kredit itu, kredit ini, ai, saya bilang boleh lah. Tapi Ada satu pemimpin kita, mendiang Datuk James Ongkili. Ada satu masa kempen politik, dia suruh, saya ini anak pembangkang dan membangkang juga sama dia lah. Dia sudah tahu. Dia bilang, "Kau ambil itu budak, suruh cakap." Jadi saya berani bercakap pasal di kampung saya. Dia pergi kempen. Bila ada itu calon USNO baru masuk tempat Berjaya, saya bilang, "Ni kali lah." Jadi umur saya baru berapa? 24. Saya gasak betul-betul. Dia suka pasal saya gasak dia, dia musuh. "Kalau kau," dia bilang, dia panggil saya di rumah. Datuk James, wah. "Politik sekarang bukan lagi macam dulu. Bukan musim zaman Tun Mustapha. Kau mesti ada kelulusan, kasi." Jadi, itulah saya belajar sampai dapat lulus begitu. Kebetulan musim 70-an ini, Datuk Harris musim kerajaan Berjaya, the government, kerajaan ambil pendekatan. Pasal ini Malaya kurang ajar, baik. Dia masuk di universiti kan, ada kuota kan. Datuk Harris marah itu. Saya salute Datuk Harris dalam hal itu. Flood the market. Dia kasi hantar. Sabah itu masih banyak duit, pasal kayu balak masih ada. Pegawai kerajaan dikasi pinjaman. Pegawai kerajaan dihantar pergi belajar. Diberi loan, diberi scholarship. Nah, 40 saya dapat, saya bilang, musim kempen juga itu. Saya dapat keputusan, ai, saya bilang, saya tidak lagi pi kempen, saya terus pi Yayasan Sabah ambil tu borang, isi, mau dapat loan. Biasiswa. Tapi saya, dia bilang, "Kau punya kelulusan tidak berapa bagus. Bagus kau ambil loan." Datuk James bilang. Bah, loan pun. "Loan ini," dia bilang, "kau mesti bayar balik. Mesti kau ada dua penjamin." Saya bilang, "Siapa yang mau jamin saya ini?" Oke. Itu perkara kedua. Tapi sudah berapa tahun itu? Bila saya 26 tahun, election lagi balik. Aku pun nak ke panau. Jadi musim kempen-kempen, dapat kelulusan pigi, dia bilang, saya apply dapat pigi Hawaii. Jadi musim kempen, aku nak memimpin. Saya pigi, terus pigi Yayasan Sabah. Saya bilang macam ini. Datuk James bilang, "Balik kau pigi lapangan, kau kempen dulu. Kalau kami menang, baru kau pigi." Kempen lagi balik. Itu cerita kan. Jadi dapat itu, bila kebetulan Berjaya menang, saya kena bagi loan. Di Hawaii itu. Jadi orang tidak, naik kapal terbang pun saya belum pernah naik musim. Sekali dapat naik kapal terbang mau pigi Hawaii, saya tengok dalam buku, saya baca apa itu Hawaii. Yang saya nampak itu kasi menakan tidak ada baju. Baju dalam itu, orang bilang topless saja. Ai, saya bilang di sinilah pergi belajar. Ya. Bila sampai sana, saya anak Malaysia, anak dari Sabah yang keenam. Yang pertama, George Richard Cook dari Tambunan. Pelajar pertama dulu. Saya nombor enam. Tapi, saya bagi cerita ini. Bila exam, saya sudah belajar Inggeris dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Di sampai sana, disuruh lagi belajar English. Sikit saya mau pulang. Sebab, bila tes itu English, tidak lulus. Ai. Saya berpikir, pulang malu. Belajarlah. Macamlah kau cakap tadi. Mesti ada kemahuan. Mesti ada kemahuan. Jadi, saya ini aktivis. Jadi, saya ini mengatur pertandingan bola. Kau ingat saya punya gila itu. Sudah tiga USDA President Cup, ataupun tim pun ada ikut. Saya pulang, saya cuti sampai 6 bulan. Sikit tidak mau balik. Mengatur itu bola sudah. But eventually saya balik. Saya pindah pergi mainland. Pindah pergi mainland umur saya 25, 26. Hai, saya bilang, kalau tidak lulus ini malu. Hai, saya tengok. Bila di sana itu, di Hawaii kedudukan dia lain. Di sana itu, di Hawaii ini relax. Tidak orang yang laju-laju. Tapi kalau di mainland itu, bertanding-tanding. Yang buka saya punya pikiran ialah waktu saya 26 tahun, orang tua pun pegang file. Saya punya classmate 40 tahun, baru lepasan tentera Amerika, balik pergi sekolah. Dia bilang, "Kau sudah kawin kah?" Saya bilang, "Belum. Kau?" "Saya," dia bilang, "saya punya anak sudah lima ini." Balik pergi sekolah. Ada juga perempuan yang 36 tahun. Ada file, ada bag. Pigi juga sekolah. Pasal ini sekolah ini lifelong learning. Tidak. Sekarang di Malaysia ini, di Sabah sekarang ini, umur kamu orang ni boleh balik sekolah bila-bila, PJJ, pengajian jarak jauh. Jadi itulah, baru-baru ini saya sama Salmon, bila kalah dalam pilihan raya, apa mau buat? Dia bilang, "Mari kita balik sekolah," dia bilang. Dia bilang, "Balik." Sampai siaplah. Habis. Jadi untuk makluman kamu, Kalakau ini bukan terlampau pandai kalau sekolah, malas belajar. Cuma besar hati. Malas belajar, tapi besar hati. Jadi bila kau kematangan kau itu, sudah saya bilang, ada kemahuan, mesti ada jalan. Semangat mesti ada. Ketahanan mesti ada. Kesanggupan mesti ada. Sampai saya habis saya punya first degree di US. Jadi pandai sudah saya berpolitik sedia. Datang si Pairin sana. Dia bilang mau jumpa itu orang-orang Sabah. Saya dapat tahu juga yang dia lawan Datuk Harris. Kebetulan Doktor Jeffrey belajar di Harvard, saya di New Hampshire, baru 30 minit berjarak kami kalau pakai kereta. Jadi, Datuk Doktor Jeffrey ini suka melawat kepada pelajar-pelajar. Nah, boleh tanya dia lah, siapa yang rapat sama dia. Tapi saya ini suka mengatur. Minat saya ini suka berorganisasi. Jadi dia tahu itu, apa ini, persatuan-persatuan pelajar bilang, "Hey, Kalakau, my brother is coming," dia bilang, "datang sini. Can you organize something?" Saya kumpul itu budak-budak Sabah, terima dia. Budak Sabah itu musim baru lebih kurang dalam, budak Malaysia 300 lebih, budak Sabah dalam itu college lebih kurang dalam 102 orang. Jadi sampai, saya tanyalah politik. Itu saya mau dekat habis sudah. Saya bilang, "Datuk, bolehkah saya ikut politik kau punya parti nanti?" "Belum ada parti ni, jadi saya mau kamu orang besok," dia bilang, "datang pergi Boston, jumpa Tun, apa, itu musim Timbalan Perdana Menteri. Saya mau kamu orang duduk, bisik sama dia, mesti tolong Pairin register parti." Ada gambar kami itu. Jadi sampai si, apa ini, si Tun Musa Hitam, Timbalan Perdana Menteri itu. Oh, kamu orang baru, kan? Kami baru 12 orang, dia bilang. Jadi adalah 12 orang itu, yang kami pelajar-pelajar dari Sabah itu, yang minat dan tidak belajar itu musim, off lah dari college. Jadi, ada Doktor Jeffrey bilang, "Kau mesti soal. Siapa yang berani?" Jadi, banyak. Termasuk ni Ketua Menteri, Hajiji. Masuk dia ada itu. Jadi, kau lah tanya dia. Saya pun takut, pasal saya punya English bukan berapa bagus. Saya di sana belakang saya minum tu stout dua botol, berani sudah saya. Tanyalah, hanya gasak saya ini. Pas tu bagambar. Sebenarnya musim itu ada 2 minggu lagi saya sudah habis graduate. Tidak lagi sampai pakai itu jubah, saya pulang saja. Pasal rindu bah di kampung. Tapi saya stuck juga sebab mau yang tusin. Panggil kawan, minta kirim duit, minta kirim duit. Jadi, kebetulan saya itu musim ada girlfriend, sudah karaja. Saya bilang, "Kau boleh kirim ka duit begini? Saya mau pulang." Tu girlfriend saya itu musim, bini saya sekarang lah. Okey, pas tu, saya tidak tunggu lagi tu graduation. Saya tahu saya sudah pass. Jadi, sebenarnya bukan itu. Saya mau pergi ikut Pairin. Itulah musim tahun 85 itu. Jadi, sanalah saya habis saya punya sekolah yang di US itu. The moral of the story, cerita moral sebenarnya ialah, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Itu semangat masih ada, kekuatan masih ada, malas pun kalau ada kemahuan, ada jalan dia. Jadi kalau sekolah ada sistem di Amerika ini lain. Sistem pendidikan dia. Dia ini di Southern Illinois. Di Amerika ini kalau kau gagal, bukan kau tidak pandai, kau malas. Sistem di Amerika ini, kau daftar, kau mesti lulus kerana diajar kau habis-habis sampai kau lulus. Nah, itu sistem Amerika. Kalau British lain, kau fail, kau fail lah. Sampai masa dia suruh kau pulang. Amerika lain. Kau gagal, kau mau belajar lagi? Bilang kau tiada duit. Ada kawan saya begitu, tiada duit. Dia suruh kau pulang, kau cari kerja supaya boleh bertahan sampai kau lulus. Nah, itu sistem pendidikan sampai saya habis. Itulah cerita dia. Jadi, kedua, pasal politik. Saya disuruh berkongsi, perkongsian saya. Sekarang ini saya masih berpolitik ini. Jadi, politik saya ini, saya bukan bawa kamu masuk parti saya, tidak. Itu suka hati. Cuma, saya kasi tau kamu saya punya politik. Parti yang mula-mula saya ikut, Parti Pekemas. Dia punya parti lah. Dia punya guru itu Tan Chee Khoon. Kalau di nombor dua di Sabah itu dari Kiulu. Saya mantad Kiulu, angkat tangan. Dari Kiulu nombor dua. Di Patrick Godomon. Ya. Alah, okey. Nah, itu saya punya guru. Ikutlah. Parti. Bertanding kami, wah, nombor seluruh Sabah ini tahun 74, tahun, ya, 74, selepas Form 5. Buja Gumbilai sama si Mayor Rahman kan. Buja orang Kiulu juga. Atau semua Tuaran saya bertanding. Itu musim kuat tangkap-menangkap. Menang tanpa bertanding itu yang lain-lain. Tapi Tuaran champion sikit pasal berjimat. Bang Malik. Jadi masuk. Tapi kalah juga. Jadi itu musim kuat menangkap. Dialah. Tidak boleh kena tangkap pasal ada pengali. Satu, siapa dari Tembongan? Saya satu, lebih kurang dalam 3 bulan saya tinggal di Tembongan. Dia dua lagi di Atamangga. Atamangga. Saya tinggal sana, tukang tulis. Yang lain pandai tulis, tapi tidak berani. Itulah dia bilang saya berani sikit. Sikitlah. Jadi, saya tengok, lepas itu, saya kena pujuk mau masuk Berjaya. Jadi dia bilang, "Kalau kau, you better join. If we form the government," dia bilang, "we send you to London. Belajar undang-undang." Kenapa saya tidak ikut? Menyesal juga. Ya, the late John B. Dusing, Tun Fuad was there. Dididikan bapa sini bagus lawan. Kalah. Itulah Hajiji. Saya sama Hajiji itu musim sama-sama Form 5. Dia kena jadi ADO. Saya balik lagi jadi pembangkang. Lepas itu, Datuk James panggil. Kalau kau lah, cerita tadi. Kenapa politik dia baik, ada boleh perjalanan, saya sikul. Ini punya, saya bilang hati saya, Tun Mustapha bukan ada darjah 6 bah. Ketua Menteri juga. Itu dulu. Sekarang dia bilang lain. Itulah saya pergi belajar. Masuklah Berjaya. Ini lompat-lompat parti ini bukan baru. Dari Pekemas di Berjaya. Berjaya menang. Tidak juga saya tampil pasal saya masih stay dalam Pekemas. Bila sudah stay dalam Pekemas, Rais sudah jadi pegawai, masih lagi saya pembangkang. Ai, cilaka. Ini cerita pengalaman lah kan. Bila lepas itu, saya kena kirim pigi US. Bila lulus, nah, datang Pairin. Dia bilang berucap dengan pelajar-pelajar, "Begini kita mesti melawan PNA ini." Oi, bukan main-main, dia baru menang di Tambunan itu, Bebas. Siapa tidak suka itu? Saya belum pernah jumpa, first time lah saya jumpa. Dia bilang, "Saya booking lah." "Datuk," saya bilang, "kalau saya sudah habis." "Cepat kau pulang," dia bilang. Bila saya sudah pulang, ada lagi pilihan. Pasal awal lagi, si mendiang Zaki Gusmiah, ini budak Saint John. Dia itu pegawai khas Ketua Menteri, Datuk Harris. Dia bilang, "Kau ikut saya dalam Berjaya, saya kasi kau jadi ADO di Bukit Garam." Ai, saya bilang, ini kali lah pakai pai. Tapi ini Mark Koding pujuk-pujuk. "Kenapa kau jadi itu?" Dia bilang, "Bagus kau ikut politik, kita lawan kasi jatuh ini USNO." Itu masuk di utak. Jadi, saya bilang, "Ada gaji kah?" "Jangan kau peduli itu gaji. Saya kasi gaji kau 3,000," dia bilang. "1 bulan." 3,000 besar daripada ADO, ah. Mana ada 3,000? 300 saja. 85 itu. Berucap pertama di sini, buat orang, saya pagur capai saya, Mark Koding, bisik kuruk pun dia berani berucap. Nyawa mendiang patut gila. Itu dia. Bila sudah menang ini, pemerintah sudah, itu pun lain sudah dapat kerja, saya belum dapat kerja. Duluan lagi jabarkan. Jadi setiausaha politik, saya ketinggalan juga. Jadi las-las, ini si anu bilang, si Mark Koding bilang, kalau dorang tidak mau ambil kasih kerja, saya bilang, saya mau pergi ini pasal orang sudah mau tolong. Ada siapa YB itu di sini. One of the YB lah. Dia bilang, "Bagus kau pergi chairman itu BFO." Kau ingat kah itu panggung wayang kita dulu itu? BFO kan? Borneo Film Organization. Kau jadi chairman. Saya ingat tu musim. Bagus. Karena apa? Bintang film bah kita punya kawan kalau kita chairman. Oh iya. Gaji bukan sikit. Gaji yang ada di sana itu 10.000. Ai, belum saya pernah pegang itu. Tapi Mark Koding bilang, "Tidak, bagus kau jadi politik." Saya ikutlah. Takandas lagi, mau lagi 3 bulan. Ai. Tapi tahanlah. Bila saya jadi politik, siok lah. Siok tu pasal bujang lagi. Jadi beli sport car, ha? Second hand lah, sport car. 929 Mazda. Dua pintu. Ai, baru siang malam jalan. Jadi, ini pengalaman. Oleh kerana ada gaduh-gaduh itu parti dalam PBS, saya kena transfer, ikut sudah tu Kadoh. Jadi polsec, Mark Koding bilang, jadi setiausaha politik Kadoh. Ya, yang terima saya itu musim Masidi Manjun. Karena dia SUT Menteri Belia dan Sukan. Kalakau, bagus ini, dia bilang, hari-hari kau jumpa sumandak. Hari-hari dia bilang ada kebudayaan. Saya bilang, "Ngam." Apalah, senang sudah hati. Tidak lama kemudian bubar parlimen. Bubar parlimen, itu musim lah berebut kan. Saya sama Datuk Monggoh berebut. Sayang tau Datuk Monggoh, SUT itu musim, kewangan. If he didn't resign, he could be the state secretary. Tapi itu Cina mau dia lari supaya Cina boleh ganti. Kasih duit, kasih duit. Saya ini berhabis juga. Saya bilang, "Dulu kau Berjaya, saya ikut PBS." Saya bilang sama Pairin, "Mana kau pi?" Dia kasih saya. Nah, itu musim pandai geretak. Itu pasal saya jadi MP. Bila saya jadi MP, sebelum jadi MP, saya ikut setiausaha politik Mark Koding, selalu saya pergi parlimen. Saya suka jadi ahli parlimen. Itu pasal soal jawab hari-hari. Balawan sana parlimen. Tidak betul, balawan cakap lah. Tapi apabila saya menang, orang kempen lah. Terima kasih lah itu. Bila menang, Kalakau, dia bilang si Pairin, kau datang sini. Dia bilang, "Kau besok kau pergi KL. Bawa kau punya bini." Saya bilang, "Kenapa?" Belum tahu. Rupanya dia jadi timbalan menteri. Ai, saya bilang, "Memang, cik." Pas timbalan menteri, angkat sumpah. Siok lah. Ini juga satu pengalaman. Kamu orang kalau berpolitik, jangan lupa kawan. Pengalaman saya ialah, bila kau jadi YB, bila kau jadi menteri, kau punya icebox pun rakyat punya icebox. Si kawan tolong kan? Jadi, yang satu lagi masalah dia, kamu orang kita ini kawan. Bila kau sudah menang, bukan ini kawan yang jumpa kau dulu. Yang tukang angkat kaki yang jumpa kau dulu sana itu. Orang yang belum saya kenal itu yang tunggu saya di itu. Hitam lah, tinggi lah, gumuk lah. Tapi yang kawan-kawan kempen dulu tidak. Masih menunggu di tu orang. Ini pengalaman kamu lah. Ini sharing. Sudah timbalan menteri, politik ini tidak pernah aman. Gaduh, tangkar, berkembangan. Lepas itu gaduh. Ini pasal USDA sama KDCA dia punya pasal. Pasal Dusun punya bahasa. Tapi sebenarnya begini. Itu yang dalam surat kabar, tapi perkara pokok sebenarnya begini. Kenapa Pairin? Saya bagi tahu, ini recorded. Kan? Ini rujukan. Tidak ada dalam buku ini. Ini dari Kalakau. Living icon. Living apa? Story. Perkara pokok itu sebenarnya begini. Dominic Puthucheary advice sama Pairin supaya kerjasama dengan USNO atas nasihat Perdana Menteri. Kalau kerjasama dengan USNO, forever Pairin dan orang-orang kita tidak akan kacau Ketua Menteri. Dan USNO hanya main politik di federal, sistem dia, formula dia, macam formula politik di Pulau Pinang. Ya. Jadi, bukan semua paham. Jadi yang saya ikut Mark Koding ini, bila berjalan, nah, tengok, inilah ini pengkhianat, formula main. Baru umur 31 tahun, darah panas. Lawanlah. Tapi yang sebelum, kalau saya smart sedikit macam sekarang, Pairin masih hidup. Ya begitu, 30,000 ekar. Georgina Chin setiausaha di sana, Hasil Bumi. Kalau kau, classmate bah ini, Georgina itu, dia masih hidup, dia tinggal Tamparuli sekarang. Jangan kau lupa, banyak ini kalau sudah jual ini. Jadi saya bilang, "Apa kau mau?" "Tak beli kereta." Dia bilang, "Sap sap soi lagi." "Mana?" Mark Koding bilang, "Kau pilih siapa? Ikut Pairin ka ikut saya?" Jadi, saya value kawan. Setia pada kawan, setia pada prinsip, setia pada itu perundingan. Saya ikut dia lah. Kalah. Bikin AKAR, kalah. Lepas kalah, banyaklah gaduh, gaduh, gaduh sampai itu PBS tewas. 3 minit lagi, habis dia pengalaman saya. Lepas itu, rubuh itu PBS, berunding lagi balik di Sri Gaya. Jeffrey ada, Bumburing ada, Bernard Dompok ada, Pairin ada, Maximus ada, saya ada, si Mark Koding belum mati itu musim. Berundinglah. Tapi belum sempat lagi berunding, sudah jatuh kerajaan. Jadi dia pembangkang, sama-sama pembangkang. Jadi, pecahlah itu parti. Jadi, inilah kita orang punya ini perpecahan orang kita. Penting kita sadar melalui adat ini, jangan kita kena tipu balik. Girot no ginawo, poingkuro tokou mogiurumun, poingkuro tokou, apa ini, misompuru vagu. Jadi ini, sekarang ini saya masih lagi dalam politik. Tidak berhenti. Tapi politik punya politik, kalau sudah jadi tuan DO itu musim, baru saya balik politik sampai senator sudah. Pas itu, bagaduh lagi, keluar lagi daripada UPKO. Jadi, saya itu musim, sekarang ini saya dalam PBRS lagi. Kedudukan pembangkang lagi, tapi sekarang ini lain pula. Agak likut tu kau biar di politik ke baik. Orang Sabah sudah mulai menilai lawan. Tapi yang GRS sama anu sekarang, GRS sekarang ini, dia bilang parti Sabah, tapi Hajiji yang Ketua Menteri pun masih parti Malaya. UMNO lagi. Terbaik kita belajar daripada Sarawak, politik Sarawak. Jadi, itulah pengalaman saya. Saya masih berpolitik sekarang. Saya bukan politik kamu. Itu hanya perkongsian. Dan the moral of the story ialah, kalau ada cita-cita, mesti ada ketahanan, mesti ada keyakinan, mesti ada kejujuran. Yang saya masih boleh berdiri dengan siapa-siapa saja, saya belum pernah tipu satu orang. Sekian. Terima kasih, Datuk Kalakau. Wah, pengalaman tu sangat mahal. Belum tentu lagi kita akan melalui macam tu lah, kan?